Phralalen, ako hem da nekoj pelo ko disavo greo, tumen koj so sien duhovno zrela, popravinen le krotko duhoja asavke manuše, ama arak tu tut te na ove tu da iskušimo. Ingaren o pharipa jekhe keskere, hem odoleja ka ispolninen o zakoni e Hristoskoro. Soske ako nekoj mislinela, računinela pes deka i tano nešto, a nae tano ništo, korkori pes hovavela. A sekoj te ispitnel plo delo, pa togaš ka ovel le pofalba anglo peste korkori, a na anglo javer. Soske sekoj ka ingarel plo pharipe. A koj sikljola taro slovo e Devleskoro, neka delinel sa ple šukaripa so isi le okoleja koj sikavela le. Ma hovaven tumen, o Devel na dozvolina te khelen tumenge oleja. Soske so o manuš ka sejnel, odova hem ka khedel. Koj sejnela ko plo telo, taro telo ka khedel propast, a koj sejnela ko duho, taro duho ka khedel večno životo. Te na ova umorna te kera šukar, soske ka kheda ko pravo vreme, ako na umorinaja amen. Odoleske, džikote isi amen vreme te kera šukar sarinenge, a najviše okolenge koj tane ki amari familija, soj tane ki vera. Dikhen kozom bare bukvenca pišingjum tumenge me sopstveno vastea. Sa okola koj mangena te keren pes važna ko telo, ola čhivena tumen te obrezinen tumen, samo za da ma te oven ola maltretirime koga propovedinela pe baši e Hristoskoro krsto. Soske ni korkori ola koj obrezinena pes, na pazinena o zakoni. A mangena tumen te obrezinen tumen za da te falinen pes tumare teloja. A me sijum dur taro odova, te falina ma nešto javerea, osven ko krsto amare Gospodareskoro o Isus Hristos, preku kasto sveto tano kovimo baši mange, hem me e svetoske. Soske nitu o obrezanie tano nešto, nitu o biobrezanie, nego te ova neve stvorime manuša. Hem sarinenge koj ka sledinen akava pravilo, mir hem milost ki lende, hem e Devleske ko Izrael. Ponadarik nikoj te na dosadinel ma poviše baši asavke bukja, soske ingarava e Isuseskere rane ko mlo telo. Phralalen, i blagodat amare Gospodareskiri o Isus Hristos te ovel tumare duhoja. Amin.